Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Вируслэсь утиськонэн герӟаськем куронъёс шӧдскымон капчиятэмын Удмуртиын. Куинь толэзь вис бере ужаны кутскизы бадӟым вузкаронниос, кафе, ресторанъёс. Нош Шаркан ёросын туэ ньыль бадӟым лэсьтӥськон ужъёс мытэмын. Гуртъёсты азинтонъя программа улсын ёросэ 400 миллион манетлэсь ятыр коньдон вуиз. 12-тӥ инвожое Удмуртия Россилэсь нуналзэ пусйиз. Нош Ижкарын улӥсьёс понна со кык полэс праздник луиз. Туэ шоркарлы 260 ар тырмиз. Удмурт чеберлыко литератураез табере финн кылын но лыдӟыны луоз. Антологие Григорий Верещагин бордысен кутскыса асьме вакытозь авторъёс пыремын. Коронавируслэсь эшшо одӥг улонысь кошкон учыр пусъемын Удмуртиын. Воргоронлы 81 арес вал, куинь мурт бурмемын. Нош выль черлан учыръёс сярысь верано ке, соос 15-тӥ инвожолы 19 пусъемын. Висён вӧлмыны кутскем дырысеныз шаерысьтымы 146 каръёсын, черкогуртъёсын но гуртъёсын шараямын. Коронавируслэсь утиськонэн герӟаськем куронъёс шӧдскымон капчиятэмын Удмуртиын. Кылсярысь, куинь толэзь вис бере ужаны кутскизы кафе, ресторанъёс. Но санитар куронъёс чурытэсь: администраторъёс, сиён пӧзьтӥсьёс, официантъёс маскаосын но перчаткиосын. Котькуд пыришлы антисептик ӵекто. Ӝӧкъёс вискын метр но ӝыны. Бадӟым компаниос ӵошен люкаськыны уг быгато. Таӵе ик чурыт куронъёсын ужаны кутскизы туннэ вузкаронниос, фитнес-центръёс но бассейнъёс. Мы снимаем режим самоизоляции, но при этом меры безопасности продолжают действовать. В первую очередь речь идёт о масочном режиме, он должен сохраняться в общественных местах, в магазинах, в общественном транспорте. Это важная мера, которая позволит обезопасить тысячи людей. Ватсаса верано на, вань кутэм капчиятонъёс уг ужало Можгаын. Татын коронавируслэсь утиськонэн герӟаськем режим элькун тӧроен нимысьтыз пуктэт кутытозь кыстӥськоз. Ижкарын туннэ выльысь дугдылонниосты но юртъёслэсь подъездъёссэс чылкытатыны кутскизы. Туннэ кутскем ужлэн мугез — дорын пуконъя режимъя капчиятонъёс. Солы луыса урамъёсын шӧдскымон трос калык луиз, озьы бере вирус вӧлмонлэсь утиськон кужмоятэмын луыны кулэ. Ижкарын туннэ кӧня ке бригадаос ужазы, нунал куспын котькудӥз 100 пала дугдылонниосты чылкытатыса вуттӥз. Ужъёс мынӥзы юртъёсын но, но ваньмазэс улӥсьёслэн но управляющей компаниослэн куремзыя гинэ. Дезинфекциез ортчыса но коронавирус инфекцилы тест сётэм бере гинэ егит пиос табере армие мыныны быгато. Со сяна, Ижкаре сборной пунктэ лыктыны нимысьтыз дасям машина кулэ луыны. Та сярысь туннэ вераськон мынӥз Сюмси ёрослэн висёнэз алонъя оперативной штабаз. Машинамы вань, дезинфицировать кариськомы, обработать кариськомы, комплексный центр милям учреждение вань, кудӥз со ужез каре, и отын ещё требование вань на ик, чтобы тани водитель машины и даже призывникъёс соос отдельно мед пукозы, чтобы общаться медаз каре ӵош. Призывникъёс милям 12 адями. Первой партиез ми лэзиськомы, ми келяськомы 29 июня. Туннэ Пугачёвоын пуштыны быгатӥсь тӥрлыкез быдтыны кутскизы. Со сярысь ивортэ огъя диспетчер служба. Ужъёс мынозы нуналлы быдэ 12-ысен 13 часозь. Пуштыны быгатӥсь тӥрлыкез сутозы. Улӥсьёслы валэкто: кышканэз но куалектонэз но ӧвӧл, ӧнерчиос югдурез чакласа возёзы. Ужъёсты йылпумъяны чакламын 10-тӥ коньывуонэ. Шаркан ёросын туэ ньыль бадӟым лэсьтӥськон ужъёс мытэмын. Гуртъёсты азинтонъя программа улсын ёросэ 400 миллион манетлэсь ятыр коньдон вуиз. Со чотын валтӥсь ужъёс Шарканын мыно. Гуртъёсты азинтонъя программа улсын вуэм уксёлэн бадӟым люкетэз Шарканысь шутэтсконъя центр лэсьтонын кутӥське. Объектэз пуктон кемалась мытэмын ни вал, но коньдон ужпумъёсын сэрен лэсьтӥськон кӧня ке аръёслы дугдӥз. Сое выльысь улӟытыны луиз федерал программая уксё вуэмен. Ужъёслы 300 миллион манет пала коньдон висъямын. 400 учкисьёслы чаклам шутэтскон центр ӧсъёссэ таяз арын усьтыны кулэ. Татын мыно ужъёс: строительство наружных сетей инженерных, со водоснабжение, канализация. Кутским отделочной ужъёс котыре здание пушкын. Уж пӧзе Шарканысь стадионын но, лэсьтӥськон вазь тулыс кутскиз ни. 2006-тӥ арын пуктэм спорт огет кемалась тупатонэз кулэ каре вал ни. Та дыр куспын со куронъёслы тупамысь дугдӥз. Сое лэсьтонлы 50 миллион манет коньдон кутӥськоз. Выльдэм спорт огетын искусственной шобретэн бусы но небытэсь бызьылон сюресъёс кылдыны кулэ. Воштӥськоз трибуна но. Искусственной, ну, бен вералом, может ик, искусственной полемы дась ини практически. Газонэз но ваемын, сое вӧлдоно ини. Али дренажной трубаос кругом лэзьязы ини, со дорожкаос кузя. Отын милям болотоосгес вань, ведь, но сое чисто лэзизы ини. Али сое асфальтсэ чисто снятьтозы, слойёссэ чисто выдержать карозы, пирог шуком, сое выдержать карозы, сое выль асфальт понозы, и искусственной мягкие дорожки будут. Пусйыны кулэ, Шарканын кужмо спортсменъёсты кыдато. Выль стадионын со понна эшшо но умой луонлыкъёс кылдозы. Чакланъёсъя, стадионэз лэсьтон коньывуон пумын йылпумъяськыны кулэ. Сое усьтон бадӟым спорт праздникен ортчыны кулэ. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Гурт возёсъёсын ужась егит ӧнерчиослэсь коньдонэн юрттэт басьтыны куриськонъёссэс кутыны кутскизы. Егит ӧнерчиослы юрттон вылысь элькун программа 10 арлэсь кема ужа ни. «Подъёмной» нимаськись коньдонэз басьтыны быгато 36 аресозь пӧртэм ӧръёсын ужась ӧнерчиос. Тужгес бадӟымез уксёен юрттэт туэ 250 сюрс манет юнматэмын. Для этого вы должны на очной форме обучиться, получить высшее образование и по специальности прийти работать в сельхозорганизации. И для рабочих профессий, для рабочих специальностей, для обучающихся на заочном отделении у нас самая максимальная выплата 140 тысяч рублей. Кроме того, включили ещё одну профессию, это оператор искусственного осеменения. Ватсалом на, мимала коньдонэн юрттэтлы элькун бюджетысь 24 миллион манет висъямын вал. Тыриськонэз басьтӥз кык но ӝыны сюрс ӧнерчи. Туэ ужкагазъёсты 5-тӥ пӧсьтолэзёзь кутозы. Кык поллы будӥз одӥг но ӝыны аресозь нылпиен пукон понна пособилэн быдӟалаез. 1-тӥ инвожоысен тыриськонлэн ӧжытэз быдӟалаез 6752 манет юнматэмын. Нош ёрос коэффициентэз лыдэ басьтыса, Удмуртиын пособилэн быдӟалаез 7764 манет луоз. Та пособи тыриськоз семьяын нылпиослэсь лыдзэс чаклатэк. Та дырозь шаерамы нырысетӥ пинал понна пособилэн быдӟалаез 3882 манет вал. Кыкетӥ но собере вордӥськемъёсыныз пукем понна 7764 манет. Ижкарысь нылпи садъёсы пиналъёсты кутон вылысь 13 сюрс котыр куриськонъёс вуизы, ивортӥзы кар администрациын. Но вераны кулэ, кулэяськись семьяос пӧлын укмыс сюрс пала путёвкаос висъямын вал. Тужгес но трос шугъяськонъёс аресысен куинь аресозь покчиос пӧлын. Нош куинь арес тырмем вань пиналъёслы ар пумозь интыос висъямын луозы, валэктӥзы Ижкар администрациын. Куриськонэз кельтыны луэ кунуслугаосъя портал яке МФЦ пыр. Ужкагазын анай-атайёслы одно ик пусъёно кельшишлы луись сизьым нылпи садъёсты. Пиналлэсь аресэ лыдэ басьтыса но буш интыосты чакласа, соослы чектэмын луоз одӥгез соос пӧлысь. Туннэ нуналысен 11-тӥ классэз йылпумъясьёс ЕГЭ-лы дасяськыны школаосазы быгато. Но санитар куронъёс татын но чурыт. Кылсярысь, пиналъёсты консультациосы кӧня ке муртэн гинэ ӧтё. Бӧлетъёсын тямыс адямилэсь трос луыны кулэ ӧвӧл. Партаос сьӧрын соос ог-огзылэсь бадӟым висэн пуко. Но пиналъёс асьсэос яке анай-атайёссы пумит ке, консультациос азьвыл сямен ик онлайн амалэн кыльыны быгато. Элькунамы интыысь интые выжыны быгатӥсь нырысетӥез «Кванториум» технопарк ужаны кутскоз. Мукет сямен, туала технологи тырлыкъёсын тырмытэм прицепен автомашина. Выль дышетскон арысен мобильной «Кванториум» гурт школаосы вуылоз. Со сыӵе лаборатория, шуом, кытын вань оборудование, кылсярысь, смартфон, 3D принтер, лазерный станокъёс, робототехнический конструкторъёс, ваньмыз со, мар кулэ дышетскисьлы, туала дышетскисьлы, шуом, визьнодзэ будэтыны. Нылпиослы чаклам технопарк «Успех каждого ребёнка» нимо федерал ӵектос улсын быдэстӥське. «Кванториумын» тодон-валанзэс будэтыны быгатозы 7-тӥысен 11-тӥ классозь дышетскись пиналъёс. Оглом технопарк 16 гурт школаосы вуылоз. Отын сюрслэсь уно пиналъёс туала технологиосъя дышетскозы. Гудырикошконэ ини автомашиналэн ёросъёсы вуылон радлыкез тодмо луоз. Удмурт чеберлыко литератураез табере финн кылын но лыдӟыны луоз. Бичетлэн нимыз но малпаськытӥсь «Пилиськем кизилиос». Та антологие Григорий Верещагин бордысен кутскыса асьме вакытозь авторъёс пыремын. Бадӟым берыктон уж бордын тыршиз Эса-Юсси Салминен. «Пилиськем кизилиос» антология УдГУ-ысь удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтэ та нуналъёсы вуиз. Уго чапак татын Эса-Юсси Салминен кӧня ке аръёс ӵоже дышетӥсь луыса ужаз. Татын ик удмурт чеберлыко произведениосын но рос-прос тодматскиз. Антологие Верещагин бордысен кутскыса, туала вакытозь 39 авторъёс пыремын. Авторъёс, кудъёсыз татын быръемын, мынам малпамея, удмурт литературалэсь историзэ учконо ке, туж малпаськыса быръемын авторъёс. Татчы пыремын чеберлыко литератураысь, именно чеберлыко литератураысь авторъёс, Верещагин бордысен кутскыса. А малы Верещагин бордысен, малы ке шуоно, чеберлыко литературамы асьмелэн кутскиз именно Григорий Егорович Верещагин бордысен, солэн «Чагыр-чагыр дыдыке» кылбурез бордысен. Но антологие Верещагинлэн «Чагыр-чагыр дыдыкез» ӧвӧл, «Тукташ» веросэз пыртэмын. Клабуков пыремын «Адями огназ ӧвӧл» веросэныз, Покроков «Макмыреныз», Нянькина «Лараен». Верано кулэ, та дырозь удмурт чеберлыко литература финн кылэ рос-прос берыктэмын ӧй вал на. Удмурт авторъёслэн нимаз произведениосынызы дасо пала изданиосын тодматскыны луиз. Нош табере быдэс книга. Шугъяськонъёс ӧжыт ӧй вал, пусъе ачиз берыктӥсь книгалэн азькылаз. Диалектной кылъёс пумиськылыны быгатӥзы, выль кылъёс озьы ик трос пумиськыны быгатӥзы, уката ик туала произведениосты басьтӥськом ке. Тӥни ик со трос ужам мукет адямиосын. Юсти со ачиз вераськисьтэм кадь адӟиське вал, но татын со гожтэмын, сомында со адямиосын ужам, берыктыкуз, вераськем адямиосын, валаны тыршем котькуд кылэз, и диалектнойзэ, и выльзэ но кылэз шом валаны тыршем. Берыктэмлэсь ӟечлыксэ дунъяно луоз на, солы дыр ӧй вал на, верало университетын. Озьы ик валаны тыршоно луоз нимзэ но, малы «Пилиськем кизилиос». Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». 12-тӥ инвожое Удмуртия Россилэсь нуналзэ пусйиз. Нош Ижкарын улӥсьёс понна со кык полэс праздник луиз. Туэ шоркарлы 260 ар тырмиз. Кунлэсь валтӥсь праздниксэ, Россилэсь нуналзэ, Удмуртиын но Ижкарын нуназе пусйыны кутскизы. Ижкарысь шор площадь дорысь вуж телевышка вылысен Россилэн бадӟым куншетэз лэзиськиз. Флаг весом 100 килограмм, да, размер его 9 на 27 метров. Все вы знаете, что в прошлом году мы тоже его разворачивали по инициативе, с идейной подачи наших руферов, патриотов. Вот, флаг это другой, да, он заново напечатанный из более плотной уже сетки для того, чтобы он выдержал погодные условия. Таяз арын Россилэн нуналыз мукет улосъёсын кадь ик Удмуртиын но трос калык люкаськоно ужрадъёстэк ортчиз. Карын улӥсьёслэсь со мылкыдзэс ӝожаз кары, тросэз шуо, праздник тон пушкын луыны кулэ. Нош арлыдоосызгес улӥсьёс та нуналэз историысь бадӟым вормонъёсты тодэ вайыса данъяло. Россилэн куншетъёсыныз но куинь буёло лентаосын карысь одӥгез паськыт урам тырмытэмын вал. Автомобилистъёс тӧдьы, горд но лыз машинаоссылэсь одӥг бадӟым флаг кылдытӥзы. С днём России, с днём города Ижевск! Автопробеглы кутскон озьы ик нуназе сётӥзы. Кун крезь шудэм улсын автомобилистъёс вить иськемлэсь ятыр сюресэз ортчизы. Нош праздникез уйшоре «Триколор в граните» акция йылпумъяз. Пеймыт луэм бере валтӥсь юртъёсты но синпелетъёсты прожекторъёсын куншетлэн буёлъёсыныз пиштытӥзы. Россилэн нуналэныз ӵош 12-тӥ инвожое 260 ар тырмонзэ пусйиз Ижкар но. Таяз арын солэн тодметэз койыкъёс луизы. Ижкар тыметлэн ярдураз кортлэсь но пулэсь лэсьтэм скульптураос кылдӥзы. Лымы вылын тодмо суредась но утялтӥськись Семён Бухарин но кияз кусо кутӥз. Если турын кузьгес будэмын ни, соин ужаны уг лу, туж секыт сое турнаны. Вот. А лымыен туж умой. Вот. Ну, если мылкыдыд вань ке, пожалуйста, суредаськы, всё в твоих руках. Ваньмыз тынад кияд. Семён Бухаринлэсь ужзэ турын будытозь дунъяны луоз. Кӧня ке нунал ӵоже койыкъёс но шумпоттозы на. Светлана Пикулева, Татьяна Трофимова, Наталья Байгозина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.